Aduh. Jadi kemari tu tentara keruan, aku tak nanti. Ini ada yang tu. Ada yang keluar itu, itu dah lama. Nah, ya, mas mata berarti. Lawak, oh, itu. Bukan lawak. Ini siapa ngambil, Mang? Anu, jual itu, lowong. Oh, jual di agen. Agen. Itu agen. Lah, itu. Lagi, Cang. Jalan pulo. Ini kok dengan ini.